Voilà, musiɓɓe, assalamu alaikum. Mi salmini on hoore tedduŋal, mi yetti on muraaɗo moƴƴuru. Haray ko anndintingol e musiɓɓe, ko jawo naatana, kono hiɗe waɗde émission ɗo fii haray humpitagol o jaajiraawo meɗen ɗo. Vous allez d'abord m'excuser, je veux, excusez-moi. Voilà musiɓɓe, miɗen salmini on, miɗen weltani on ko fota wona seeɗa. Haray ko Mariam Touré, journaliste wonɗo ka meɗen Mamoun, no anndirɗon non haray golle men ɗen ko waltagol miskinaaɓe e julɓe Allah ɓen kala hatonjinɗo e ballal, hiɗen yowondiri e makko. Haray ɗon anndi, excuse-moi, tu peux fermer ici. Haray ɗon anndi o jiyo mo wonɗen e hiɗe ɗo noddite, mo innuɗo en ko Jan Aysatu o wiyetee. Haray ko anndintingol en e fottuno e makko ñande weete e julde ka meɗen Mamoun, telema 7 kilo tooɗe. Haray soodande mo sipaaji ko woni e yeyde kon, en même temps kadi haray waawɗen okkorde mo conci julde. En annditine non musiɓɓe, enen en sikkude ko mo ka meɗen Mamoun ɗo, mais jakaanaa mo ka meɗen Mamoun ɗo. Ko neene makko Jaara woni wonɗon e hiɗe ɗo. Haray ko yumma en noddimmi hannde. Ɓe noddino lan hannde heɓi balɗe ɗiɗi, ɓe holli wonndema haray dey ɓe hii jiyo maɓɓe ka mbodooji an, min ka émission ji an. Min ni jiyo mo, naate, min ni jiyo mon hombo. Ɓe ñi lan wo ko jiyo wiyeteeɗo Aysatu, min tigi aɗa mi annditaali innde makko nden. Wo no innuɗo makko Aysatu wiyetee, pardon, parce que wi maɓɓe na Aysatu o wiyetee. Haray ɓe expliquaji lan, min, a, ɓe law ko marɗo sipaaji, min yo lala. Min tiine ñande mi kettino ay men yaadu e makko, kono o jaɓaali. Kono haray kaka meɗen ɗo woni e jindude. Mi holli ɓe, mi faalano min tigi naɓorde mo Conakry, fii ka ñawndugol ɓe, darsi parten ɓe wallay men. Kono min yaali mo. Haray ɓe ñi lan kamɓe woni yumma makko, ɓe faala argol Mamoun, ɓe ndaara si men yiiday, min ndaara si e waawi ɓe wallitaade. Ko adii kon taw ndaaren si e yiita e o neene boobo ɗo, en même temps kadi o yi'ay yumma makko, parce que o wi'i maɓɓe heɓii duuɓi heewuɗi gila o nawni, heɓii duuɓi jeɗɗi. Haray non gila o yalti ka maɓɓe ton heɓii duuɓi ko yaata ɗiɗi han tati. Ɓe humpitaaki mo, ɓe tappani mo hay tabalde e wi maɓɓe. Haray ɓe maakana en jooni embere ko fii programme kañum jiwo on. Haray ko annitigol musiɓɓe, si yimɓe teemedere no huɗude e inna wondema kañum dey, golle men ɗen ko fii wirtugol julɓe Alla ɓen. Haray en anndinay ɓe fayin tin, yo ɓe ɓeydu kamɓe kadi toraade Alla, yo Alla hokku ɓe feere no Alla hokkiri en ni kutu e fii golleeji men ni, parce que enen hiɗen anndi ko wallugol julɓe Alla ɓen yimmiran ɗen. Ndaare wona nde ɗo moƴƴere ɓe yummiraaɓe iwɓe ka haa ɗo ka meɗen Tuge, tawata hannde ɓe hewta e Mamoun, batte émission ji gonɗen e waɗde kon, ko moƴƴere Alla musiɓɓe. Haray sabu golle men ɗen woni ko ɓe hii mboɗo ɓiɗɗo maɓɓe on ko ɓe wayruno heɓii duuɓi heewɗi. Haray en tinda e maɓɓe tolnen ɓe, weltanoɗen ɓe ko adii adii kon taw ko ɓe seeni ko. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No hayfi? Yettude Allah, ɗo Allah. Pay koy koy. Meɗen e jam, no hayfi? Aw, no hayfi buy? No hayfi, yettude Allah. Awa, awa. Haray alhamdulillahi rabbil alamina. Aw. Haray ko honno maakete ɗon? O Marama Sire. Ok. Nena Mariam Sire, kon to iwno? Ko Tuge iwmi, Kambaya Tuge. Kambaya. Kambaya Tuge. Kambaya Tuge. Ɗon e Tuge ko combien de kilo? Ko no pooɗi? Kono menen ko ton woni ko min laamoraa kon. Iyo, Kambaya. Eyyi, si woni jooni ni goɗɗo hen ɗaama waɗi problème ni, ko direct Tuge menen men yaata. Iyo, Tuge ne? Iyo. Menen ko Tuge. Bien. On e jam, mbiɗon hewti e jam? Hewti e jam. On barmaali? Yettude Allah. Alhamdulillah. Wonno ko holluɗon la wonde ma haray ɗo yii e ko jeyi ɗon ka amen ga. Haray miɗo faala yo ma kañum artan hoore muɗum annden ko no waate waɗde piji. Yettude Allah, giɗo Allah. Ko en gooto. Awa, meɗen jenti on. Awa, ko o vidéo mo lansuɗon ɗo mi yi'i. Julɓe Allah ɓen ɓay mi jogaaki téléphone kono ɓay ko ko moƴƴi waɗɗon. Eyyo. Feere alaa moƴƴere nden nde yaajay. Ko ɗo woni. Eyyi. Ɓe holli lan. Hoɗo ngon foppu, gila e almaami haa e salliiɓe foppu, mooɓondiri men juuli mo kala no wulla fayda. Ɓe wi'i ɓe yi'i ɗo, pellet ko kanko ɓe yi'i ɗum ɗo. Ah, président amen on ɗon, on ni wo ene tigi tigi, ko jiwo ma o yi'a ɗo. Kono ɓay ni ni niɓɓi accu bimbi. Wi'imi awa. Ɓay weeti, o jonni lan numéro on. Ko an tigi noddani hoore ma. Noddu mi. Nooti ɗon. Faamondirɗen. Mbuuɗi alaa, mbuuɗi an ɗi lanni, noddutuɗon lan. Faamondirɗen. Min ni, ah, on pibiliiɗo, mi yii ko pibiliiɗon ɗo kon, ko jiwo an on ni, ko Faatumata Binta o wi'etee. Yo, wonaa Jan Aysatu ne? Mo jogii paykun gootun gorun, no wi'ee Alasana. Moodi makko ko Mammadu Muttaaro, kono moodi makko feƴƴini. Oyi, o no jombano honno? Eh, hari mo jomba. Oyi, honto ɓiɗɗo makko? Ɓiɗɗo makko no ka gorol maɓɓe ɗon, Gure Pemba. Iyo, oɗo moodi makko feƴƴiniino? Eh, moodi makko feƴƴini. Oyo dey. Eh, ko min woni neene makko. Eyyo. Maake. Jooni haray ko fii ɗum, wona ɗum ɗon hewtininmi gaa. Eyyo. Ngal ballal Allah e annabiijo ɗon, ɓay on aanataa, kono humpiti men fii ɗum ɗon. Ko honno woni ko o nawniri? Ah, hari mo koraakiri. Ɗum kadi ɓay heɓii mo, tanti Iisatu kadi, debbo mo Tangali, wonani mo sabu kadi noddi lan, yaami. Ɓe ñawndi mo, kono Kaati Jata ɗumannaaki. Toujours kala no iiriti. Heɓii duuɓi jelu? Heɓii duuɓi 8 hikka. Witta. Ɗum ɗo nangi mo. Oyo dey. Duuɓi 8? Duuɓi 8. Min golliri karamoko, alaa ko geraaka, addu mi walle. Jooni wonaa goɗɗum woodi kono tagaaɗo hawkotaako. Kono maa on bano Aadama no wuuri, haray a waawataa hawkude. Iyo, ko non woni. Hara yo oo ɗo ɓiɗɗo mooɗon heɓi balɗe jelu maa lebbi jelu ko hatti ɗon mo? Woni duuɓi 2 ɗo e lebbi 8. Waaw, duuɓi 3 ɗi woni arde gila hatti ɗon oo ɗo. Duuɓi 3 o wi, hare mo jolki. Eyi, hari mo jolki ka suudu am. Eyyo. Bonni bogoro, nde mo yalti. Ye? Oyi. Hari o humpitaaki mo few? Hari mi humpitaaki furay sama kala e sooɓe mi humpitaaki. Ok. Ko honno o wiyetee? Jiwo on, Faatumata Binta o wiyetee, kanko jiwo on. Woyla waɗi mbodo makko ngon ɗo. Ko fiyo yimɓe ɓen yi'o émission men ɗo, ɓe annda neene makko hewtiima mo ɗaɓɓutugo kañum jiwo on. Parce que on tini menen ko min yiɗnoo nde ñande min keɗinoo yo min yaadu kono o caɓaali. Kono min kadi ɗee balɗe fof la waɗi tewtewɗo fii yaara e humpitagol mo. Kono ɓe inni lan ko 6 heures, hannde kadi mi yawno han 7 kilo to ko dogata ton. Mi yawno han ton, kono ɓe inni lan ko 6 heures o wayi ɗo. Ɓe waawaali hendagol mo few tawa o yehi. Donc ɓe inni lan kadi jemma, no woodi ko yaaten telen nga, ndaaren ko taƴiniren o waalay ton, ndaaren si en waawaa mo hiide. Parce que ɗee balɗe fof miɗo waɗi taxi-moto ɓe ɗaɓɓitanam kono malheureusement en yiyaali mo. Kono jooni jooni so en gayni émission on hara yimɓe ɓe ɗo ɓe walli en e himo mbaalisinaa ɗum. Hara e yaaray e yaay jinde en télé ma toon fof saare nde fof. Ndaaren si Allah hii jodita en mo nani. Ko en gooto e giɗo Allah. Ɓaawo mon hoore fii Allah e nelaaɗo Allah ko ballal mo addi mi arde kona ɗum min tun mi waata yiide ko woni ɗo ni ni. Musidɗo an hay gooto min ronku. Min haylike haa min jokkol ɗi kono min yiyaali mo. Oyo de. Ballal Allah e annabiijo on. Yo Allah lanɗo on yoɓan on joddi aljanna ganda e sabu ganda. Amin ya Rabbi. Yettanke Allah e annabiijo on. Amin ya Rabbi. Yo Allah wonan on balla. Allah ko amin. Yo Allah humpitire no moƴƴiri enen kadi. Amin ya Rabbi. Woyi oɗo ko ɓiɗɗo mon on ni ne? Oɗo woni ɗimmo on ko jibinmi ko. Oyo dey. Hari ko ñombano hari o nawna? Hari o nawna. Hari o nawna. Ko mon makko feƴƴini hari o nawna? Hari o nawna. O inno fof, hari ɓuri makko no wuuri, hari o nawna. Hari o nawna. E feƴƴini hari o nawna. Eyi, hari o nawna. Je. Ko gani tinga ɗum ɗo heɓi mo. Oyo dey. Yo Allah moƴƴin. Allah mo. Haray noon ene ko woni faale mon hannde? Hannde ko faale an on ni ni. Wonanmi Allah ɗo. Ballal ngal. Walluɗo lan ngal. Yo Allahu lanɗo goɗɗo yoɓir on joddi aljanna ganda e sabu ganda. Allah ko amin. Ko yo on ɓurtu wallitaade lan faaboɗon lan fii Allah e nelaaɗo Allah min hettira o. Sabi Allah. Walle lan juɓɓe Allah, walle lan. Walle lan. Voilà, mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance et pour l'attention. J'invite les partenaires de confiance de suivre cette vidéo tellement que ça fait chaud au cœur. Parce que si on retrouve aujourd'hui la femme là et qu'on la remet à Néné, si men yiiti mo kadi ko men jonno mo yaade e mun ka fulawa tan. Awa. Eh, ko ɗum haray mi faala. Yaw on dumbo yommo kadi. Ko o woyata dumbugo. Tawi kadi feere no ñawndire no ga kadi. Ko mum miɗo tori ballal hoore sabi Allah. No tawri ɗum ɗo, hay fanoy mo wo. Ɗo tori Allah e annabiijo on, tori on fii Allah e nelaaɗo Allah, wallitee lan. Musidɓe, onon wonɓe suivre Assistance humanitaire, regardez le déplacement de notre néné, elle vient de Tougué. C'est pas une chose qui est facile. Assalamu alaikum. C'est, oui. La émission, nan. Voilà, musidɓe, donc, onon wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence. Et c'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes. Vous savez, c'est hier que nous avons quitté Conakry pour Mamou. Je vous invite tous de se donner les mains. Ensemble, on va retrouver cette dame. Elle s'appelle Fatoumata Binta, selon sa maman. Mais elle, elle s'appelle toujours, elle se dit qu'elle est Aïssatou. Donc, elle circule à Mamou, elle n'est pas normale. Voilà, elle a un problème mental. Ensemble, vous et nous, on va conjuguer le même verbe. On va soutenir cette maman. On va l'aider pour qu'elle aille faire son traitement avec son fils. Elle va aller, pardon, à Conakry pour le traitement de son enfant. On va avoir le financement qu'il faut pour qu'on puisse l'envoyer à la psychiatrie. C'est très important pour elle. Walla yumma en, hara hande kadi oɗo si hooti Fuuta, hara wona yo nan kadi laabi ɗin o yalta heɓa duuɓi heewuɗi. On tini, musiɓɓe, o kadi sonnaajo mo jomba, moodi makko feƴƴini, o mari paykun gootun, kun ɗon kadi paykun baaba laawol ɗetti kun. Haray hande o kanko tun woni e jinndude ɗii laawi, o yaha o waala ka buruureeji, o waala ɗee cele, walla tun o waɗata reenugol julɓe Alla ɓe. Musiɓɓe, haray ko anndintingol yumma en ko batte golle émission ji men ɗi woni ko ɓe yi'i, ɓe iwi ka meɗen Fuuta, haray ɓe hewti ka meɗen Mamou. Barkiiji Alla e ɗee golle men, yo Alla ɓeydu golle men ɗe, yo Alla waɗu barke e golleeji men ɗin, musiɓɓe. Haray hannde yumma en hewtii ɗoo, batte ko ɓe hewti kon ɗoo, musiɓɓe, enen tigi en anndaa honto o jiwo maɓɓe woni ɗoo ni, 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 ni. Kono ɓay Alla waɗi barke e golleeji men, en yalti e jooɗi Mamou ndaaren si en yi'ay kañum jiwo on. Si en yi'ii mo jooni, en waaway wattude jungo jiwo on e jungo yumma makko. Kono ko honɗum ɓuri e moƴƴude si tawii wonii feere no waawa heɓagol enen e partenaire men ɓe, ko en dirige ɓe kistan ka laptaan fii ɓe waawa ñawndugol o ɓiɗɗo maɓɓe, hara kadi wonaa yo fuuto ɓe ka laawol, maa o fuuto ɓe kadi ka meɗen Fuuta. E meɗen weltii, meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Je sais que les partenaires vont voir. Chaque partenaire peut donner un montant de 500 000, de 1 million. On va contribuer rapidement. Dès qu'on retrouve la femme, direct à la psychiatrie. Elle va rester là-bas, même si c'est une période de 1 mois ou 2 mois. Elle va suivre son traitement, autant pour la famille ɓe waawde maîtrise kañum jiwo. Musiɓɓe, hara meɗen tori ballal. Assistance humanitaire d'urgence, une organisation pas comme les autres. Une organisation qui soutient aujourd'hui tout le monde. Aujourd'hui, cette maman, elle vient de loin. Elle vient de Tougué. Elle vient d'arriver à Mamou. Elle n'a même pas encore mangé. Hadja, ari mo na ɓe ñiiri bureau. Sene ɗa nafa ɗon nani. Barka ne, sene ɗo nafa ɗon. Aray ko si on gayni ɗon jooni, may ndaren si en yiite mo nani. Bien. Assalamu alaikum. Oui. Alhamdulillah, o yaafoto nani lañe golle taw, lañe émission. Nokku. Aɗa nokka non ne. Aɗa haya. Musidɓe, onon wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, nokku kala ka wonti ɗon. Meɗen salmini on, meɗen yetti on hoore teddu, ɓeydu, ɓeydu. Min ya ɓeydu, ɓeyden hen. Ɓeydu na he, o ciɗu. Ano yaha suudu kadi. A waccen. Eh, ɗum ɗo kala hoccu. Wona to. Voilà, wona mi maafi ha yon. Partagez-moi la vidéo, ensemble on va retrouver cette femme. Na nokku gootu watta maafe on kadi. Oui, grand, c'est bon, tu m'as appelé. Oui, justement, mais o tina, mais nous dit la même fait, il Conakry. Affaire on nen. Voilà, musidɓe, nous vous invitons de partager la vidéo. Ensemble, on va retrouver cette femme. Et le mieux serait qu'on l'envoie à l'hôpital psychiatrie de Donka. C'est très important. Allô? Nala ton? E on Nene Boobo ɗon, on yiyaali mo ɗon? 18 heures yo men yaw, parce que yumma makko iwi Tougué, ɓe hewti ka bureau ɗo, meɗen wondi ni ka bureau. E landane men ko honto o woowi waalugol. Aw. Téléphone mobile de votre correspondant est éteint. Allez, mes amours. Allô? Na? Oui, mi nodda, na waɗi ma numéro Modi an, o noddu ɓe ɗon ɓe andi kana ma ton, yi? Na, mi waɗi ma par message. Parce que lañi émission ni quoi, noddu ɓe ɗon ina ko min naɓude ɗo woɓɓe ɗon, parce que lañi émission. Ii, awa, noddu ɓe ɗon ina ko min nayi ɓe non fii ɗum on nani. Ok. Voilà, musidɓe, onon wonɓe suivude. Merci à nos millions de partenaires. Musidɓe, donc, partagez-moi la vidéo, on va retrouver cette femme. C'est très important. Nous vous disons un grand merci de la confiance. Oui, salut, comment allez-vous? Vous allez bien? Hadja de la Diandé. Oui. Ma fille 200, elle va te chercher. Nari, nari, elle vient, non, non. Elle vient te chercher. Nari, elle vient, non. Adji. Allô? Allez, mes amours, salam alaikum. Je vous dis grand merci de la fidélité. Ensemble, on va conjuguer le même verbe. On va conjuguer le même verbe, mes amours. Hara meɗen salmini on, on fof meɗen weltani on. Bonjour ma belle, je t'aime beaucoup, merci. Merci à vous également. Hara nous sommes en train de rechercher la femme qui est en image, elle s'appelle Fatoumata Binta, mais kanko ko o innata, ko Aïssatou mo innete. Donc, haray meɗen weltani on moƴƴa. Meɗen salmini on. Hara yumma makko iwi ko seedi ke no iwi Tougué. Hara ɓe hewti ka meɗen Mamou. Donc, haray. Ok, excusez-moi. Ok, excusez-moi.